Kole Were omaro piny swa, momiyo go opoko Wuode achiel kende, ni nyatoro je moyeyo go wokiri wotho to wobedi gi kwo ma kirumi. Kole Were kooro Wuode i piny ka ni wobedi jathum banja ri jo, to ni i men pere piny wobothi. Pama joma luwo Yesu Kristo jomore swa. Ivanjili ang'wen ondik iye chakirok ma din Jokristo. Ivanjili ang'wen luwo kuong' gimotimere achiel i chal mopokere iye. Me wach pere ok mokwany i Ivanjili pa Luka. Jaduong' Tefiro, andiko rin kuong' gimotieko timere i dier wan nyaka inong'ey adier adieri ma kuong' gimoro je. I ndir ma Kaisar Augusto obedo jadhum ma Roma, aka Herode Jamiseni obedo kere ma Yudaya, Were ooro malaika Gabriel wendo ri nyako ma mbula ma Nazareth. Aka nyako mbula no oido nyinge Maria. Kiri ibedi gi luoro, Maria. Kole inwang'o ng'wono i nyim Were. Ibino gamo iyin, aka ibino nywolo nyathi ma jayach. Aka inochwok nyinge ni Yesu. Gima obedi nedi, an a nyako mbula? Chuny Maleng' laloro kuong'in i men pere. Ru atong'a me nyathi no maleng' ilaluong'o ni Wuod Were ma Jamalo swa. Aka ker pere bino ngoye gike. To Maria kidho i tindi mantie i Yudaya wendo ri nyamin go Elizabeth, ma bende ogamo iye i dhoyo ma giraura. Elizabeth! Maria! Ah, nyamera Maria! I ng'at opong' gi silwany ma lo mon je, aka nyathi minonywol be opong' gi silwany. Rupir tekin awinjo wach perin, nyathi mantie iyan ogwecho gi kisangala. Nena dundo paran fuoyo Ruoth swa. Aka chunyan sangala gi Were jaboth paran. Kole pama nono je bino luong'an ni jasilwany. Ng'ey win ji je ma Nazareth, ni chungo ru chik ma Kaisar Augusto owodho, ibino kwano ji je i adhum pere ma Galilaya kod Yudaya. Ji je joripo wondik jo i tindi ma jonywolere iye. Aka Maria okidho Bethlehem i Yudaya gi Yosefu nyiyach pere wondiki jo. Wabino nwang'o rin ka yuomirok, Maria. To konwang'ere ka nindo ri jo i Bethlehem, aka nyaka ka nindo monwang'ere obedo i sidwol dhoki. Onyo jokwath machalo no moido jokuro jamno pajo wuor, munyo malaika omenyere ri jo, aka lero ma wuok kuong' Were oliel kama jobedo iye. Ndelo ma konon won me i tindi pa Daudi otiek nywolo Jaboth mewin, Kristo ma Ruoth. Jokwath joyombere kidho neno nyathi monywol i wer dhoki. Aka a ma jopen ywayo wach maber kuong' nyako ma mbula monywol gi nywolirok pa Jaboth. Munyo sabit achiel okadho ma ndir ma ng'ado nyathi otundo, ong'ad go tichwoko nyinge ni Yesu. Aka Yosefu kod Maria jotero nyathi Yerusalem, tero go nyuthiruok kuong' Were. I od lamirok edo nitie dhano maber moluoro Were ma Chuny Maleng' cha ochiko ni kotho ma koneno Kristo Ruoth, nyinge oido Simeo. Ruoth, nyo pama sela ng'echa perin i siem paka chang ichiko i wach perin. Kole wang'an otieko neno both perin pama. Nyathi me Were a moyero go. Ruoth omi win silwany. Aka munyo jotieko chowirok je paka chik pa Musa wacho, jo a Yerusalem to jodok Nazareth. Munyo Yesu oromo oro 12, Yosefu gi Maria to jotero go Yerusalem kisoma ndelo ma Paska. To munyo jomako dhoyo ma dok pecho ka joparo nike nyiyach no be ni gi jo, Yesu odong' chien. Jogik i tindi dwaro go, aka i ndelo mar adek jonwang'o go munyo obedo gi jofuonji dini gi jodongo. Nyathi pa ng'a me ma penjo nger penj me? Go wuok Nazareth, aka oido waparo ni go odok gi wan. Chwaki win yilo yilo pere no. Jomowinjo go je jobedo gi wuro. Nyathi me, itimo wan ameno rang'o? Be nin kodan chuka kinende warembo ka warangin. Widwaran marang'o? Wikuya nika aripo bedo ka atimo tich pa Baa an? Gikenyo odok gi jo Nazareth, aka omedere dongo i rieko gi men ma del munyo tiere maber gi Were kanyachiel gi ji. I oro mar 15 ma dhum pa Tiberio, munyo Ponsio Pilato dhumo Yudea, Herode ruoth ma Galilea, aka ndir ma jochowirok madongo Ana gi Kaifas, wach pa Were obino ri Yohana i thim. Aka owuotho i piny ma Yordan gipi ka duma batisimo ma ng'uto gi ma limo chwak ma gima recho. Ng'uti win gima recho mewin, wobatisa win, ka Were bino chwako recho mewin. Paka ondiki i kitabo pa janabi Isaya. Nyatoro koko i thim. Tiri win ri Ruoth dhoyo ma wowuoth iye. Timi win ri go ger motire wowuoth iye. Kama lung' je wopong' kir malo. Kis tendere gi got je wopiele. Dho mugondere ogondere je woter. Aka ger ma dibuche wolok mafuoth. Aka ji je jobino neno both pa Were. Wan watim ang'o? Neno wachi ri wan waripo timo ang'o? Kodhi pa thuol. Mit watim ang'o? Nyuth wan, nyuth wan dho mwaluwi. Nyatoro ma ni gi satere ariyo ripo bola achiel ri ng'ata ongoye kada gi achiel. Aka ng'at ma ni gi gir achama ripo poko iye. Japuonji, wan wajochok musolo, waripo timo ang'o? Wikiri wichoki win ma kalo chik. Aka wan, gin ang'o ma watimi? Wikiri wikwany pesa kuong' dhano gi mbaka, kendo wikiri wiosa dhano ma tuodo. Yeng' win gi kemba mewin. Wachi ri wan, in a Kristo? An amiyo win batisimo gi pi, to ng'at ma bino chien paran loyan swa gi duong', ma kiripi kada lunyo thol ware pere. Go bino miyo win batisimo gi Chuny Maleng' kodi mach. Ni gi adheri pere i chinge, piedho woko chung' aka worwaki ng'ano pere i dero. Aka Chuny Maleng' oloro to pie kuong' Yesu i chal mar akuru. Aka duon mowuok i polo owacho ni, "In i Wuodan ma migos, asangala swa kodin." I ndir ma Yesu ochako tich pere, oido go romo oro 30. Owuok Yordan munyo opong' Chuny Maleng', aka Chuny Maleng' otero go i thim, kama Sitani otemo go iye ndelo 40. I hongo no je go kochamo gimoro. To Sitani wacho ri go ni, "Kinen i Wuod Were, wachi tele me wolokere mugati." Ondik ama, "Dhano kik kwo gi mugati kende, to gi kis wach pa Were." Gikenyo Sitani otero go di malo, to nyutho go piyo ker je ma piny. Abino miyi dwong' me je gi ng'ang'o me je. Kole me je okethi i chingan, aka anyalo miyo nyatoro je ma won ayiero. Me je bino bedo aperin, k'ilama. Ondik ama, "Iripo lamo Were perin won kende, kendo go won am'inotii ri go." Gikenyo Sitani otero go Yerusalem, to oro go chungo wi tipin ot pa Were. Ka i Wuodi Were, wuoki ka ibolere piny. Kole kiwandika maleng' wacho ni Were bino ketho jomalaika pere kurin, kendo ni jobino bielin i chingi gin. Ng'ey ikiri ichadh tiendin kwong' tele. Ndiko maleng' wacho ni, "Ikiri iketh Ruoth Were perin i ratem." Yesu obino Nazareth, kama chango go odong' iye. Ber. Ber. Aka i ndelo ma Sabato okidho i kachokruok. Paka yado omaro timo, timiyo go kisoma wach i adech kitabu pa Isaya jatuch wach Were. Chuny Maleng' pa Ruoth opong' kwong'an. Rupir oyieran kelo wach maber ri jochandi. Ooran kiduma gonyruok ri jo motudi jo, gi neno ri joma wang' gin otho. Gi gonyo joma odiy jo piny, gi tucho ni ndir otundo ma Ruoth labotho iye ji pere. Go luwo maber. Adech me ma Ndiko Maleng' otimere adier konon, munyo iwinjo isoma. Ndiko Maleng' lokere adieri? Jaboth kende ama nyalo timo wach no. Wano ridh nedi? Adieri wibino wacho ran agecha ni jamilera iwon bothere. Kendo winowachi ran ni, i loka perin bende timi gima wawinjo ni otimere i Kapernaum. Awacho ri win ama, ongoye janabi m'ijolo maber i tindi pere won. Chungo ro wach me Yesu nyuthere ni go won a jaboth ma Were oyiero to dhiro botho ji pere. To Joyudaya jokwero jolo go paka jaboth. Oido jomito dhiro go piny kama lung' to go budhere i muma ji no, to kadho woko, aka otundo Kafarnaum tindi ma Galilaya. Min mar adhum pa Joroma oido medere kis kamoro. Aka ji oido jokiyo swa jaboth ma gonyo jo kwong' adhum marach no. Siem obedi kodi. Kodi be, jadwong'. Achiewere yie, i yie peri Simoni. Eno donji. Kikadh, kadho. Luw gi wan, luw yie gi wan. Luw yie gi wan. Yesu, luw yie gi wani. Chango obedo chwo ariyo ma jokidho i ot pa Were kwayo. Achiel Jafarisayo, ng'at man jakwada musolo. Jafarisayo ochungo ka kende to kwayo, "Were, afwoyi ni aki jawuoro kosa ng'at ma ki genere, kosa jachot paka joman jie. Afwoyi ni aki chal paka jakwada musolo micha. Kis sabiti ariyo kech diriyo, kendo amiyo adech mar apar paran ma lim paran je." To jakwada musolo chungo gi bor, ma k'otemo kada ting'o wang'e malo yu polo, to gudo chunye ka wacho ni, "Were, tim kodan ng'ono, a jarecho." Aridho ri win, jakwada musolo, aino ma ki Jafarisayo, am'otundo pecho munyo were gi Were. Kole ng'ata won miyere dwong' ibino bwono, to ng'ata won bwonere ibino miyo go dwong'. Dhire gi yie kama pi luth iye, aka win bol win bwo wimak rech kweth. Jadwong', watieko kifwamba wor gipi, to ongo gima wamako. To paka ng'ata owacho, onyo we abol bwo. Yakobo, Yohana. Yakobo, Yohana, chore yie mogi ka, wikony wan. Ready? Wabenyan, wabe, wadijin. Meno romo. Meno romo. Eye woko bonga, Ruoth. Kole an a jagimarecho. Ikiri ibed gi luoro. Wuok pama ibino kitoga ji. Biye win bothan, chik win ith win kwom wach paran. Winjan win aka win obed gi kwo. Yeny win Ruoth ka fuodi nwang'ere. Go win koko ri go ka fuodi ni chiegin. Jarecho woloki kite, kendo japaro marecho be wowire, wochore kwom Ruoth. Ameno Ruoth bino nyutho go ng'ono. Kole Ruoth bino chwako swaki chutho. Ibino wuotho gi kisangala, kendo ilatelin i siem. Chako bino, ee, otundo, ane. Yesu, Yesu, mondo akwayin ibothran nyaka nyaran achiel. Jadwong', mako dakisa go nyaka ja oro 12 won, to ichayo olochi, mondo odok kodan. Yairo, arem. Yesu! Nyarin otho. Ikiri ichand jafuonji. Ikiri ibed gi luoro. Yeyi ayino, go bino bedo maber. Wikiri wiywaki. Go k'otho, to nindo ayino. Nyathi, ai malo. Miyi go gir achama. En achiko win. Wikiri wachi ni nyatoro gima otimere ka. Munyo oay ka oneno jachok musolo nyinge Matayo Levi obedo piny dho kwong' od musolo. Luwan. I kare man Yesu okidho malo wi got kwayo. Go obedo koro wor gipi ka kwayo Were. Aka munyo piny oyawere, omotho ji 12 molwongo ni jomor. Simon ma bende ochwako ni Petro, kod Andereya omin, Jakobo gi Johana, Filipo gi Bartolomayo gi Matayo gi Tomas, Jakobo wuod Palfusi, gi Simon ma oyudo ilwongo ni jalweny, gi Yuda omin Yakobo, gi Yuda Iskariot mochamo rigo sereko. Jochandi wi josilwany, kole ker pa Were mewin. Wi josilwany wi jokech, kole ibino yeng'o win. Wi josilwany wi joma wiywak, kole wibino nyiero. Wi josilwany ka ji mon gi win, jokwero win, joyeto win, jowacho ni win joma recho ru kwong Wuod Dhano. Fore win i ndir no aka uchi win gi miel, kole kemba mewin okaniri win i polo. Me a kite ma bachere pajo jotimo gine jonabi. 16, 17, 18, 19, 20. Me na kare man gine. Medi man piyo piyo. Kidambo mak win munyo wing'ang' pama. Witieko chamo siem mewin. Go kimiti ng'ang'o, kosa nje neko? Kidambo mak win ma pama winyiero, kole wibino mim gi ywak. Kidambo mak win ma pama piny je pako win, kole me apaka bachere pajo luwo kwom jonabi ma twodo. To awacho ri win jowinjan, mari win jokwor mewin. Tim maber ri joma mon kod win. Miyi silwany joma jokwong'o win. Aka kwayi win ri joma kigen win. Ka dhano go lembi gadhum, wiri go maracham bende. Kendo ka dhano mayi kot perin, weyi wokwany sat perin bende. Nyatoro je ma kwayi gimoro, miyi go. Ka dhano mayi gi perin, ikiri ikwayi go wodwoki rin. Timi ri joman paka ibende imito jogo timi rin. Ka wimito nyaka joma mito win kende, irang'o oripo wofoyi win? Kole kiri joma recho jomito joma mito jo. Aka ka witimo maber ri joma timo ri win ng'ono, irang'o oripo wofoyi win? Kole joma recho be timo ameno. Nyalo nedi geyo dhe no? Rang'o luwo gi dhako no? Gi kuot wich. To miti win jokwor mewin, kendo tim win ri jo maber. Kopa win joman ma wikigen ni jochuli, kole wibino limo kemba maduong'. Wibino bedo nyithindho pa Were maber swa. Kole go nyutho bero ri joma kite gi orecho bende. Bed win jowor paka Ba win be jawor. Both wan Yesu. Wikir withum wanja kichar, be kothumi ri win. Weyi kipusa, aka be kopusa win. Chwak win, aka nyaka ochwaki ri win bende. A Rwoth, kod wan jo perin. Poki win, aka be ibino poko win. Kole paka obupo ma mich perin be apaka omiyin. Ng'ata wang'e otho kinyal kodo ng'at man. Ka otimo ameno, jariyo je jo la omwomirok i bur. Rang'o ing'iyo nyaka yath mochielo mopodho i wang' omerin, kik idew gute ma nitie i wang' wuon? A jaduong', tel wan. Wayenyi pama, Ruoth. Obedo gi kisangala ng'o dhako monywol gi pidhin! Kole jokisangala a joma jowinjo wach pa Were giketho i tim. Amito nang'ey jal me. Iparo ni go a jabothi? Jafarisayo me olwongo Yesu chiemo gine pere. Aka Yesu okidho gi go pecho pere to bedo dho wer to chiemo. Nyithindho ni, biye win. Eno kadh win. Winj paka awacho. Kadh win. Nyithindho paka jombusa ameno, jokiwinj wach. Dhe no timo ang'o ka? Aking'eyo. Timo ang'o ka? Bedi ng'at me janabi adieri, di nyo go ong'eyo kit ng'at ma geyo go paka go jarecho. Di nyo ong'eyo nger kwo marecho ma dhe no ni iye. Simon, ang'eyo dhako me kite pere. Ala wacho rin gimoro. Ng'at achiel obedo gi jobanjin pere jariyo. Ng'at achiel ja siling 500, nyawote 50. Jobanjin jariyo je chulo odhiero jo, to jabanja chwako jariyo je. Kwong jariyo no, ng'ata omito go loyo nyawote? Aparo ni ng'ata go ochwako banja maduong' ama loyo. Ber. Ineno dhako ni? Adonjo i ot perin, ikimiyan pi ma lwoko tiendan. To dhako me olwoko tiendan gi pig wang'e, to yweyo tiendan gi yie wiye. Ikijolan gi chweyo lemban. To chuka adonji go fuodi koweyo chweyo tiendan. Ikikelo mo mowiro wiyan, to go wuok wiro tiendan gi mo mang'we kur. Amomiyo awacho rin ni, mito ma asere ma go nyutho miyo gimarecho pere madit bende ochwaki ri go. To ng'at mochwako go recho manok, bende nyutho nyaka mito manok. Gimarecho perin ochwaki rin. Yeyo perin obothin, dok i siem. Wa, walu. Rumachien Yesu owuotho kama mondo fuonjo wach maber kwong' ker pa Were, aka jofuonjere pere 12 jowuotho gi go, kanyachiel gi mon mogo moriem kwong' jo jwogi. Maria, ma oyudo ilwong'o ni Magdalena, Yoanina ma chwore Chuza medo jatich i ot pa Kere Herode, kodi Suzana. To Herode jadhum moketho i Galilaya obolo Yohana Batista i mabusu, rupiri opusa go rukwong' bedo onywomo chi pa omin go. Munyo watundo i wang'kach tindi Naini, ji ma oyudo kidho ka ikirok jobino. Jatho obedo nyathi achiel, wuod chi tho. Munyo Yesu oneno go, chunye opong' chandi. Ogeyo sanduku moting'ie jatho, aka owacho ni, "Jayach, awacho ni ai malo." Gikenyo ng'ata otho oay, to bedo. To Yesu mako chinge, to dwoko go kwong' min. Penji go ama, in ng'at Yohana owacho ni lebino piny? Kosa fudi wakur ng'at man? Rwoth. Rwoth. Yohana Batista odhiro wan bongi penjin ni, i ng'at ma labino, kosa wakur ng'at man? Kidhi wach ri Yohana gima witieko neno gi winjo. Jowang' tho joneno, jomong'ol jowuotho. Josilwany ma jokigana gana kwong'an. Mondo ting'a malo. Bedi gokan. Onyo inyalo neno. Anyalo neno Yesu. Dhano moro kidho chuoyo kodhi pere. Aka munyo obayo kodhi, megi opodho i royo to dhing'ere gi tiend ji, to winyo dimo woko. To man opodho wi telin, munyo kodhi otwi to jothwo woko rupiri lowo oyudo othwo. Aka kodhi megi opodho i kudhin, aka kudhin odongo gine, to deyo woko kodhi motwi. Aka kodhi man opodho i lowo maber, to munyo odongo to nyak nyinge 100 achiel achiele. Rwoth, orang luwi agecha kis ka wan gi lwak ji? Otieki miyo win silwany ma ng'eyo nyaling'ling' pa ker pa Were. To jo man bino ri jo ga gechin. Ma kada jong'iyo jokinen, kada jowinjo jokiniang'. Me a dwong' agecha no. Kodhi, a wach pa Were. Kodhi mopodho thengi dho yo me na joma jowinjo. Nyaka Sitani to kwanyo woko wach chuny jo, ng'e jowo kiri jowo yeyi jowo bothi. Kodhi mopodho wi tele kuma lowo re pie me na joma jowinjo wach gi kisangala. To wach kirwak tiend chuny jin. Joyeyo nyaka hongo manok. To ndir ma ratem otundie, jopodho. Kodhi mopodho i kudhini me na joma jowinjo. To rembo, ng'ang'o gi kisangala ma piny chokere kwong' jo to deyo jo woko. Aka olemo pa jo kitegino. To kodhi mopodho i lowo maber, me na joma munyo jotieko winjo wach, jomako maber i chuny gin. Aka jonyako olemo rukinin pa jo. Ongoye ng'ata chwinyo tala to umo gi agono, kosa ketho i tend kitanda. Kwany woko ketho wiy akare mere. Aka joma donjo i ot joneno lero mere. Ongoye gima opan ma kibino thango kama ler, kosa gima nyaling'ling' ma kibino yawo kelo lero. Ri ameno par win kwong' gima wiwinjo, ato ng'ata nitie gi gimoro ibino medo go. To ng'ata ongoye gi gimoro, kada ma go paro nike ni gine ibino mayo go. Jafuonji, yoki kod wutmini jochungo woko, jomito nenin. Mama kod wutmin an me na joma jowinjo wach pa Were, aka jotiyo gine. Ndelo moro Yesu odonjo yie gi jofuonjirok pere, aka owacho ri jo ni, "Weyi wachiewere win loka." To munyo jochako chiewirok, Yesu nindo omako go. Jadwong'! Jadwong'! Yesu! Wachiegini tho! Asule um wacho chier! Wachiegini mwonyirok pi, bothwa jadwong'! Wale both! Ni kune yeyo mewini? To jomedo chiewirok tundo i piny pa jo-Gadara, moluwere gi wakawaka ma Galileya. Yesu, Wuodi Were ma ja malo swa, imito ang'o kwong' an? Akwayin ni, ikir tima marach. Ilwong'i ni ng'a? Lwak. Rwoth, wakwayin ni ikir dhir wan i mumbe. Weyi wadonji i dier kweth mbiji. Gik wi ka! Chungi! Chungi! Gikenyo jwogi wuok kwong' ng'ato. Gik wi ka! To donjo i mbiji. In eyi woko ka. In jajwok. Eyi kwong' wan. Eyi woko ka. Eyi dier wan. Kadhingo, eyi woko ka. Abino luwi kis kamoro. Yey ani, aluwini. Dok pecho. Iluw kwong' gima Were otimo rin. Yesu gi jofuonjirok pere jochomo ka kendigin kadho Bethsaida, to lwak ji bende jong'eyo to joluwo jo. I hongo mothieno, Petero owacho ni, Jadwong', weyi ji jowokadhi woko. Jokidhi loka kuma ndelin oriekie ariwa ariwa. Aka jolim chiemo gi ka nindo, kole ka obedo ka kende. Wiwegi mi win jo gir achama. To nyaka gima wan gine a migat abich gi rech ariyo. Ijasilwany, o Ruodh wan Were ma wan, ker ma polo gi piny, ma kelo migat wuok i dier piny. Mae giraura. Tiere. Lwak luonga nedi? Jomegi jowacho ni in Yohana Batista. Joman jowacho ni in Eria. Aka joman jowacho ni ibedo achiel kuom jonabi machon mosukna. Aka win, wiwacho ni an ng'a? In Kristo pa Were. Ikiri iwachi ri nyatoro gime. Wuodi Dhano kidho chandruok aka wokwer go. Kole bino neko go. To ka ndelo kadho adek go bino kisukina. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Nitie kuom win ng'ata mito luwani? Abino luwi Ruoth. To kutho, weyi akidhi asewula jopecho thuwan. Ng'at ma chako fur gi dhok aka bedo ng'iyo yo ng'eye kinyal ripo gi ker pa Were. Ka nyatoro mito luwani ripo wiye wowili gi kwo pere. Woting' musalaba pere kis ndelo aka oluwan. Kole ng'at temo botho kwo pere bino rwenyo. To ng'at obolo woko kwo pere rukwong' an bino botho kwo pere. Ang'o ma dhano lim ka oloko piny gi pia pere to go wuon rwenyo woko chunye? Ka nyatoro wiye kuot kuong'a gi fuonj paran, Wuod Dhano bende wiye bino kuot gi ng'ato i ndiri ma go otundi ker pere. Gi duong' pa Baba kod jomalaika maleng'. Aridho ri win ni nitie joma ni ka ma jokibino tho ma fuodi jokoneno ker pa Were. Gikenyo Yesu otero Yohana gi Yakobo gi Petero to idho gi jo wi tendere kwayo. Aka munyo kwayo, to wang'e oloko chal, aka nang'ini pere owire ma minyni minyni matar. Piyo piyo gikenyo chwo ariyo jochako luwo gi go, jobedo Musa kod Eria ma jomenyere i duong' ma i polo. Ibino kethi tim chan pa Were. Ibino tho Yerusalem. I hongo munyo jochako kadho, Petero owacho ri Yesu, Jaduong', ber swa ni intie ka. Wabino geto kayinda adek. Achiel aperini. Munyo Petro luwo, pondeponde obino umo jo gi tipo mere. To jofuonjirok no jobedo gi luoro. Aka dwond ng'at moro owuok kuom pondeponde ka wacho ni, Me wuodan ng'at moyier, winj win go. Jafuonji, jafuonji, akwayin bol wang' kuom wuodan, mondo okony go. Anyath paran achiel kende. Akwayo jofuonjere perin riemo woko juogi no, to jokonyalo. A win joma bu yeyo ma jomienere. An obed gi win kir kerang'o? Kel wuodi ka. Bendoi kare. Giraura swa. Fuonji wan kwayo, paka Yohana ofuonjo jofuonjirok pere. Ka wikwayo, wach win ni, Baa wan ma nitie i polo, nyingi woter paka leng'. Ker perin wobini. Chan perin wotimere i piny paka nitie i polo. Miyi wan kisi ndelo chiemo manok nok. Aka chwak wan gimarecho mawan, paka wa bende wachwako ri joma timo ri wan marach. Ikiri iter wan i kiratem, to both wan kuong' gimarach. Kwai win, wibino limo. Dwar win, wibino nwang'o. Gud win thigo, ibino yawo ri wini. Kole kisi ng'at ma kwayo limo. Aka kisi ng'ata dwaro nwang'o. Aka thigo bino yawere ri kisi ng'ata gudo. Nitie kwong' win ba nyithindho ma d'omiy wuode thuol ka go okwayo rech? Kosa walo kombe ka wuode okwayo tong' gweno? Kada win paka wibedo joma recho, wing'eyo miyo nyithindho mewin mich mabeyo. Ba win ma i polo le miyo win pong'o ma Chuny Maleng' ma kalo kenyo ri joma kwayo go. Awacho ri win ama, wikir wibed gi paro ni ang'o m'ino cham, kosa ni ang'o m'ino bol kuom del perin. Kole kwo loyo chiemo, aka del loyo ruk. Par kuong' agak. Jokichwoyi kosa kecho, jongoye gi dero kosa kachoko. To Were pidho jo. Win wiloyo winyini no gi bero didi. Aka ng'a kuong' win i rembo pere ma nyalo medo iye hongo ma kwo pere? Ka ikinyal timo nyaka gima thin ameno, irang'o irembo kuom giman? Ne withiw yien paka jodongo. Jokitiy kosa timo ruk pa jo. To kada Solomon gi ng'ang'o pere korukere marom gi achiel kuom jo. Ka Were ma miyo lum kicha ru konon ma dikini lebole i mach, ka didi ma go ridho ni bino miyo wiruk. A wi wi joma yeyo manok. To imiye yeyo mawan omedere. Kini gi yeyo maduong' rom gi kodhi keyo, di wiwacho ri ober ni, fudhere woko gi tiendin jie aka ipidhere i nam, di owinjo win. Gima miyo ji podho i gimarach ripo bino, to kidamba omaki ng'ata omiyo gino bin. D'ober ri go bedi twey kid mombo i ng'ute to bolo go i nam, loyo go kidho miyo achiel kuom joma thindho me timo gimarach. Ker pa Were chalo nedi? Chalo ama. Nyatoro omako kodhi mondhilo to tero pidho i ndelo pere. Kodhi no otwi to lokere yathi. Aka winyini geto od gin i jange. Aka para aniang' gima go luwo kuome. Irang'o ichiemo, imedho gi jochok musolo gi jomano momienere? Joma jokitwo jokidwar jomilerwa, kwanyo woko joma tuo. Atong'a paran akibino luongo joma beyo ng'uto, kende joma okom. Doko medi luor wan kom ker, tie gima odong' kendo. Wikiri wibed gi luoro nyaka rombo paran. Kole Ba win gi kisangala miyo win ker. Tana win gik piny mewin je, wimiy jochand pesa mere. Lim win migowa ma pesa ma kiyechi, aka wikan ng'ang'o mewin i polo, kama jokimojere iye. Kole jokuo jokinyal tundo koro, aka thuth bende kinyal kilumba. Rupiri kama di ng'ang'o perin bende akama chunyin iye. Dhako me, tuo perin otieko weyin. Neni, nen jeno both, giraura. Nen jeno both, ye nen wini. Ba, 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 kir, wini Ruoth. Oro 18 je, Were okuri, Japuonj. Nitie ndelo auchiel ma wiripo tich iye. Biye win i achiel kuom ndelo no ma wiboth iye. To ki Sabato. Wi jorendirok. Achiel kuong' win d'ogonyo dhiang' pere, kosa punda pere, womiy pi i Sabato. Onyo ka en nitie nyakwar Abraham, ma Sitan oyudo otweyo go oro 18. Kiripi ni wogony go i Sabato? Japuonj maber, aripo timo ang'o donjo i kwo ma kirumi? Irang'o iwacho ni aber? Ongoye ng'ata ber kwanyo woko Were. Ing'eyo chik: ikiri itim chot, ikiri ineki dhano, ikiri isegeya dhano, miyi yokin gi benin duong'. Wuok chuka nyuolan, acho kuro chik me je. Nitie gimana achiel ma iripo timo. Iripo kitana gima in gine je, aka ipoki jochand pesa mere, aka inobed gi ng'ang'o i polo, nyaka ibin iluwan. Wa jomitan madongo, jong'ang'o. Obedo gima tek swa ri jang'ang'o donjo i ker pa Were. Nyalo bedo gima yot adier adier ri ngamia donjo i yor piso, loyo jang'ang'o temo donjo i ker pa Were. Onyo ng'ata nyalo bothi? Gima dhiero dhano meno yot swa ri Were. To ker pa Were no wuon le bedo kune? Ker pa Were kibino i kite minyalo neno gi wang' jo. Nyatoro kowach ni, "Neni, eno dicha," kosa, "Eni ka." Kole ker pa Were ni dier win. Ndir le otundo munyo wikiyo neno achiel kuong' ndelo pa Wuod Dhano, to wiko nen. Paka lith koth pil nariwa, aka miyo lero ae kome tundo kocha, bende apaka Wuod Dhano bedi i ndelo pere. To kutho ripo chandruok swa, aka ji ma ndir me jokwedere kuong'e. Yot polo gi piny rwenyo woko loyo adech mondhilo swa ma chik kwanyruok woko. Kole awacho ri win, jonabi mathoth gi kere jokiyo neno gima wineno to joko neno. Kodi winjo gima wiwinjo to joko winjo. Ripo atim nedi? Ndiko maleng' wacho nedi? Witito nedi wach mere? Mar Ruoth Were perin gi adundo nin je, gi chunyin je, gi men perin je, kodi paro perin je. Aka imar jager perin paka wuon mare. Keny itire, tim ameno ibino kwo. Ng'ama jager paran? Ki jolweny no. Aka Kaisari? Nyichwa achiel oyudo loro yo piny wuok Yerusalem kidho Yeriko. Aka jokuor odho go, lunyo go kinyoro gi goyo go, weyo go loch. To i hongo no jachowiruok oyudo be luwo dhoyo no. Munyo oneno jalo, to wuotho kadho gi thenge ma kocha. I dhoyo achiel jawalawi bende oluwo iye, to bino neno jacha, to dok wire thenge ma kocha. To Jasamaria moyudo be luwo dhoyo no onwang'o jalo. Aka munyo oneno go, to chunye pong' wor. Aka okidho both nyichwo no, okonjo mo gi vini i adhola pere to tweyo, to pielo go i wi ogwang' pere, tero go ka nindo kama go omedo miyo jalo kony. Ndelo maluwo, omiyo jakur tongolo ariyo, to wacho ri go ni womadi go. Aka owacho ri go ni, "Ka adwoko abino chulin gimoro je ma inomiyi go." Ng'a kuom ji adek me monyuthere pa jager ri jalo ma jokuor odho go? Ng'at monyutho go wor. Wibe timi win ameno. Weyi win nyithindho jo obin bothan, wikiri wicher jo. Kole meno apaka nitie ker pa Were. Adier awacho ri win. Ng'at ma kojolo ker pa Were pa nyathi mathin, konyal donjo iye be. Kole ng'ata ojolo nyathi me i nyingan meno ojolan. Aka ng'at mojolan meno ojolo ng'at ma ndino ooran. Ato ng'at mathin swa kuong' win a jaduong' swa. Ee, ang'o matimere? Ang'o mani ka? Yesu ma Nazareth ama nire okadho. Awi! Yesu! Yesu! Wuod pa Daudi, mondo omaki ra wor! Imito atim rin ang'o? Amito neno kendo. Ere neni, yieyo perin obothin. Aneno. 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 Munyo Yesu ni yo kidho Jerusalem, lwak ji maduong' ojolo wiye kis kamoro. Ji jokwayo go nyutho jo dho ma both, gi medo puonjo jo kuom ker pa Were. Adier, jal me janabi. Ruoth paran gi jaduong' paran, both an. A Ruoth, both wan, both wan. Nyuthi wa royo mar adier, Ruoth. Ruoth opak. Ji oyudo jochako yieyo go paka Ruoth gi jaduong'. I Yeriko oyudo nitie jachok musolo miluongo ni Zakayo. Go onwang'o mito neno Yesu swa, amomiyo go oidho yath moro wonyal boro loyo kitipa ji. Lor piny piyo, Zakayo, rupir aripo bedo i ot perin konon. Ot paran? Ng'ata d'omit bedo i ot pere? To Zakayo ong'eyo nedi Yesu? Awinji. Ala miyo adech mak para achiel ri jochande. Aka ka akwalo dhano moro gire, ala chulo go kadi ng'wen thotho. Akiye gino be. Jachok musolo nya dwok ji pesa pajo? Kitimere. Both otieko tundo i ot me konon, rupir jame bende nyakwar Ibrahim. Wuod Dhano obino dwaro kodi botho jama orwenyo. Winji wini. Wakidho wini Yerusalem, kama kis gima jonabi jondiko kuom Wuod Dhano je la timere. Ila ketho go i ching jopath. Jola nyiero go, aka wotim ri go gi wichkuot gi ng'ulo kuong'e law. Ila chwado go gi neko go. To i ndelo mar adek, la kisukina. Kara nende Yesu ong'eyo ni ke ikidho neko go ri gima recho pa ji, go omako royo ma kidho Yerusalem. Ji kweth ma josangala ri bino pere, ka jopako go paka kere. Jafuonji, bwok jofuonjirok perin jowoling'i. Awacho rin ni kada nende joling'i, kada telin jolielo chako koko. Siem, duong', kwo! Yesu odhire chiegin gi Yerusalem, to munyo neno tindi to ywak. Ka bedi ndir mewin me wing'eyo royo ma siem, to adier odhiero win neno. Ndir bino tundo ma jokwor mewin jobino geto chiel thoko win to joumo win, diyo win thenge gi thenge. Aka i chiel won me ilaki sikasika win, wegi nyithindho mewin. Aka jokibino weyo kada telo achiel i wi nyawote rupiri wikiniang' ndelo ma both mewin. Ot pa Were maleng' i Yerusalem oido olokere ot miteni ma kiweno ka lamo Were. 5, 6, 7, 8, 9, 22, 23, 24, 25, 26. Ondiki ni, ot paran bino bedo ka kwayo, to win wiloko ka pondo pa jokwo. Konyo gino ri jamno paran, geng' wigo, geng' wigo. Kel win jokur! Kel win jokur! Jotel mar adhum kod jodongo ma dini jomedere ameda kwero Yesu, rupiri ji oido jokero go ni kere. Awinjo ni ji kweth jotieko miyo go duong' paka kere. Kere? Kere pa jokwachi, malaya gi jokwo. Watieko neno jonger go, jobino gi wach kweth, jokadho to wiy ji wil gi jo. Wikiri wiyie tuodo, kisi ndelo ji ma luwo go medere. Ji jomaro go swa. Ka joparo ni go kere. We anyamiwi chiki. Ka jalo medere nyieko siem ma piny me, ale ng'ewi wuon. Miti go wacho adieri. Onyo ripo warodh ja-Galilaya no. Aka paka jorendrok kuom jofuonji chik kodi jo-Farisayo jomedere donjo ri go, apaka bende jo-Yudaya jomedere luwo go, bende apaka piem pa jorecho gi go omedere. Munyo go nitie i od lamo, Yesu oneno chi tho moro ma jachand swa bolo mich ma siling 2. Ikinyal wuodho malo meno? Awacha ma, ni chi tho me opoko mich maloyo jo modong' je. Rupir jumano jopoko mich pajo kuong' donge donge ma lim pajo. To go, gi chand pere, owodho gima ni giye je. Awach ri we, inwang'o kune duong' ma luwo gikipiny me? Ng'a momiyi duong'no je? Ero wapenj win penji. Duong' ma Yohana ooro ma miyo batisimo obedo apa Were kosa apa dhano? Wan wawacho ang'o? Ka wawacho ni owuok both Were, la wacho ni, irang'o wikiyie Yohana? To ka wawacho ni apa dhano, kitipa ji me je la goyo wa gi telin, jo je joyie maber ni Yohana janabi. Waking'ey ri wa kama owuokie. A bende akowach ri win kama anwang'iye duong' ma timo gikipiny me. Chango obedo jal moro mopidho zabibu, to ketho i chingi jokur, to go wuon kadho wi loka ma hongo malach. Munyo hongo otundo ma fono lemo, to oro jago both jokur, wojol kuong' jo adech pere ma gima ofon. To jokur jogoy jagono to joriemo mongoye gimoro. Gikenyo dhiro jago man. Jokur jogoy go bende, to jotimo go kichar, to jodhiro go odok mongoye gimoro. Kenyo to dhiro jago mar adek, jokur joketho adhola kuong'e bende, to jobolo go woko. Gikenyo to wuon ndelo zabibu wuon wacho ni, "An atim ang'o? Abino oro wuodan ma chunya wuon. Adier jobino miyo go duong'." To munyo jokur joneno go bino jowegi joluwo ni, "Me wuodi wuon ndelo. We wanek wigo aka gipere obed mawan." Amed wacho ri wan. Gikenyo to jobolo go woko ma ndelo, gineko go. Onyo me n'ang'o ma wuon ndelo timi ri jokurno? Go la bino to neko jono giketho ndelo i chingi jokur man. Ang'o ere ma ndiko maleng' me nyutho? Tele ma jogeto jokwero ni ongoye kony, olokere tele maloyo kony kuong' wadi je. Ng'at moro je mopodho i wi teleno ibino ng'undo go achiel achiel. Aka ka teleno opodhi kuong' dhano moro, bino dhing'o go woko. Jafuonji, wang'ey ni gima iwacho gi gima ifuonjo tire. Wang'ey ni ikide kuom chal pa dhano, kwanyo woko ifuonjo gi adieri kuom chan pa Were ri dhano. Awach ri weye, chik mawa kwero ni wakir wago musolo ri jadhum ma Roma kosa be? Gwokere Ruoth, go la temo chiko in. Nyutha wi dome ma feza. Chal pa ng'a kod nying ng'a ma nitie iye? Kaisari. Kaisari. Ere chul Kaisari gikipiny pa Kaisari. Aka apa Were, chul Were. Meno idwoko nedi? Oido ndelo kalima ma migat mongoye thowe oido chiegin tundo miluongo ni Paska. To Yesu oro Simon Petro gi Yohana telo wiy go tedo chiemo ma Paska. Onwang'o awanya swa chamo gi win chiemo ma Paska me ma fod akichandere. Rupir awacho ri win, akudok acham chiemono chuka olim duong' mere mar adieri i ker pa Were. Ijasilwany a Ruoth Were mawan, kere ma polo gi piny, ma wodho gima nyak wuok kuong' zabibu. Kwany win gime ka wegi pokere. Awacho ri win, akudok amadh gima wuok kuong' yath zabibu chuka ker pa Were obin. Ijasilwany a Ruoth Were mawan, kere ma polo gi piny, ma wodho migat wuok kuong' lowo. Me delkuong'an momiyi win. Tim win ameno ma poyan. Agwata me am'obedo chikirok manyien i remo paran, mochwer ri win. To nen win, chingi ng'ato ma chamo ran sereko nitie koda i dho wer. Aka adieri Wuodi Dhano ripere tho, paka Were otieko chano, to kidambo maki ng'ato ma chamo ri go sereko. Kinyalere. Kinyalere. Kitimere. Tuchi jacham sereko, Ruoth. Ng'ata loyo duong' kuong' win obed pa ng'ata thin. Aka jatel ripere bedo paka jago. Rupiri ng'ama duong'? Ng'ata bedo piny to chiemo, kosa ng'ata poko chiemo? Ripo bedo ng'ata ni dho weri. Abedi kindi win pa japoki chiemo. Witieko bedo kodan, hongo paran je ma ratem. Aka paka Baba omiya duong' ma dhum, an bende alamiyo win duong' no wuon. Wila chiemo wimedhi dho weri paran i ker paran. Aka doko wila bedo i wi kombere to widhumo nono 12 ma Israeli. Kere nyongo ng'ato ochamo sereko. Simoni, Simoni, paneni. Sitani okiyo temo win je. Wotieki joma beyo kuong' joma recho paka jafuri tieko ng'ano kuong' chung'. To atieko kwayo ri Simon, iyeyo peri wokir wologere. Aka ka itieko duoko bongan, iduoki men kuong' wutmin in. Ruoth, ayikere kada kidhi twech kodin, gi tho kodin. Awacho rin Petero, wuodi gweno kibino koko kononi me mafudi kikwedere kuoma didek. Ndiri madhiro wiwok mungoye pesa, mugowa kosa war, nitie gima ochando? Be, ongoye. To pama ng'ata nitie gi pesa kosa mugowa ripere oting'i. Aka ng'ata ongoye gi abor ripo kitana kot pere wonyiewi. Awacho ri win. Ondiki ni, aka okwan go kuong' jo marecho. Aka gima ondiki kuong' an me bino bedo adieri. Panen, e abor aryo, jaduong'. Meno romo. To kweth pa jodongo dini joromo neno royo ma jokwanyiye woko Yesu i wang' jo. Sitani to donjo i Yuda, nyinge man Iskariot, ma oido obedo achiel kuom ji 12. Go ochano i nyaling'ling' gi jodongo dini chiko Yesu. Yesu to eye Yerusalem to kidho i got ma Zeitun kwayo. Kwayi win wikiri widonji karatem. Yuda Iskariot ochamo sereko ri Yesu ru nyaka siling' 30. Yesu ong'eyo ni sawa pere ma tho ri gimarecho pa ji orikere, to kwayo. Baba, ka inen imito kwany woko agwata me kwong'an, to kada ameno ki mito paran to aperin ama otimere. To malaika mowok i polo menyere rigo medo go meni. Aka kwok ma kwonge oido chale muma remo ma chwer. Irang'o winindo? Ayi win malo. Aka wikwayi wikiri wipodhi karatem. Yuda. Imothirok akura m'ichamiye sereko ri Wuod Dhano? Ruoth, wachwo jo gi abor? Eno, mak go. Meno romo. Me gira ura. Ido wiripere bino gi abor gi lut tin ba gen pa jabanja? Ida bedo gi win kis ndelo ka lamo to wikimakan. To ma a sawa mewin ma tich no, ma meni ma cholo dhumo. Mak go. Kuri go maber. Jolweny jotero go i dier dipo to jonyiero go ni kere pa Joyudaya. E kot ma kere ruko. Wachi riwa gima latimere. Ila botho wane? I jameni swa. Ila botho wane? Jame nwang'o bende nitie gi Yesu. Dhako me, an akuya kiri jalo. Aneno jo kanyachiel. Jekino per ma jomwole. Keri bende inyalo mwolere. Kole ibende achiel kuom jo. Akibedo. Ongoye ki ganagana ni jalo ido ni gi Yesu. Kole go bende ja Galilaya. Kadhi kun. Akuya gima iluwo me. Yesu owire to ng'iyo wang' Petro. Kenyo Petro opoyo gima Ruoth oido owacho rigo. Mafodi wuod gweno kokoko kononi ila kwedere ni ikuya an didek. A Baba, a Baba, a Baba, anyieko. Akiluwo wach pa Were adhoka. Were chwaki ran. A Ruoth paran chwaki ran. Anyieko. Uchamo kiri tiendini. Aweyin itho kendi. Anyieko. Awere Baba. Awere. Ng'ata ogoyin? Tewa, atuchi. Ng'ata lagoyo maluwo. Weyi win. Weyi amena awacho ri win. Kel go ruwang' jodongo. Kadhi. Chokirok pa jodongo dini, joteli, joromo penjo Yesu penji. Wachi ri wan, in ng'ata Masia? Ka awacho ri win, wikoyere kodan. Aka ka apenjo win penji, wikodwokan. To wok pama Wuod pa Dhano bino bedo yu rachuch pa Were mopong' gi dwong'. Ri ameno, in Wuod pa Were? Eno, wiwacho. Ng'ata miyo go men ma wacho ameno? Banja loyo go. Wan wawegi watieko winjo gima go owacho. Water go pa Pilato. Hei, hei, kadhi gine. Gire. To jotero go i nyimi Ponsio Pilato, jadhum m'oyudo loyo gero i Roma, ma won kende oyudo otieko thumo banja ma tho ri ji gana kweth. Onyo wimito ang'o ka, i sawa me ma odikini? Wamako jal me kumo ji mawan. Go okelo dhawirok i katale ma Od Were. Girachula pere ang'o? Thumi ri go banja. Akineno atong'a ma thumo ri jal me banja, ongoye atong'a. Banja loyo go, owacho ri ji ni jokiri jogoyi musolo ri jadhumi, kethere ni go a Jabothi, Kere. Kere? Ni ng'ata Kere pa Joyudaya? Apaka iwacho. Ochako Galilaya, onyo pama otundo ka. I Galilaya? Jali me ja Galilaya? Ka ni ameno, wala we Herode ama oti kwong'e. Go fuodi nitie ka Jerusalem. Kameno. Teri win go pa Herode. Kere iwacho ni in ng'ata ng'a? Jo kune ma ilwong'o ni jofuonjirok perin? Ji kweth jiwacho ni inyalo timo giranyutha. Atimere ye achiel. Rwoth paran, go oyido bedo ka kumo wi ji je, go lwong'ere ni Kere. Jal won me Kere. Rwoth Kere. Ti kwome maber. Dwoki win go bothi Pilato, me piny pere. Jal me ongoye gima go otimo ma di keli ri go tho. Ala wacho wochwadi go, awe go okadhi. Jadwong', ripere gonyo dhano achiel ri wan i kalima me. Gony ri wan Baraba. Kadhi woko gi jal me. Ee, mi wan Barabas. Guri go wi yath ariwa. In, in, chwadi win go. Go Yesu! Rang'o wichando go ameno? We win go, go Jabothi. Go gimarach motimo. Ting' win go malo. To jomedere ameda koko gi dwondi gin ma malo ni Yesu ripere woguri go wi musalaba. Ri ameno Pilato othumo banja ma tho ri Yesu. Go ogonyo Baraba, jal m'oyido jomito, m'oyido otwe i jera ru gorirok gi nek, to dwoko Yesu i chingi jo jowoguri go wi musalaba. Ee, we hongo, in gik chien. Ee win, ee win bende. Gik chien. Gik chien. Kadhi. Leng'ere. Wok woko. In, i dhoyo. Dire ka awacho rin. Ai malo. Ai malo. In. Nyingi ng'a? Simon ma Sairin, jadwong'. Chore gi ka. Thum tol. In, ting' gino. Eno, wothi. Iye. Ee, wey go. Dire chien, leng' dok kenyo. Ee, dire chien. Dire gi chien. Waywak Ruoth, waywak. Madhi gime, madhi. Madhi Ruoth. Mon dongo ma Yerusalemi, wikiri wiywak ani. Ywak win ri wegi gi nyithindho mewini. Kinen gikipiny ma chal ama timere munyo yath fuodi numu, ang'o mobedi ka yath othwo? Were okonyi. Wale kwayo rini. Dire. Yo kome. Eno. Redi. Redi. Onyo in. Kadhi. Eno. In. Onyo. Wothi. Redi. Kadhi. Dire. Kadhi. Kadhi. In. Kadhi. Medere gine, medere gine. Ting' malo. Wa kodi ye? Wetolo lugere. Chwaki jo Baba, kole jokuya gima jotimo. Go otyeko botho jo man. Ere go be wobothere. Ee, iwon lor bothere ka in Masiya. Nyuth we achiel kwong' giraura peri. Eno, lor woki i musalaba. Aka Yesu ogur go i kindi jokwo aryo, paka jotuchi wach Were oido jotyeko kiduma oro kweth yu chien. Mi wan bende nanga pa kere jome. Ee, be, weyi, wikiri wiyechi. Ba wawachi ri win. Wey watim tuko. Meno gino, kiri yech woko nanga no. Wey ikel ka. Aa, yamo jasilwany. Inyalo timo gine ang'o? Watyeko tero. To iketho ranyuth ro nyimi go ma somere ni, Me a kere pa Joyudaya. Ere bothere kinen in kere pa Joyudaya. Ng'ata in Masiya, iwon bothere, aka gi wan bende. Ikilwor Were? Go othubere gi banja ma chale gi wan. To go kotimo recho moro jie. Ipoya Yesu, ki idwoko paka kere. Achikere kodin ni, kononi ilabedo i paradiso kodani. Sawa oido oromo 6, to mudho omako piny gipi, chowo hongo ma sawa 3 tundo sawa 9. Nanga ma poko kisika i ot pa Were ma kwayo to yech i dyere. Baba, i chingini aketho adundo nani. Munyo jatel jolweny oneno gima otimere, omiyo Were dwong' ka wacho ni, Dwong' obedi Were. Adieri me oido dhano motire. Yozefu ma Arimatheya, jal motire ma oido nitye i kiti pa jodongo dini, to kano koyere gi time, kwayo men bongi Ponsio Pilato wopiel del kwong' Yesu i kaliel, ma fuodi ndelo ma lamo Were kochakere othieno. Chwaki wan, waluwo del kwong' Ruoth wan. Wikiri wirembi, to redi win, Sabato chiegin tundo. Wor wor Sabiti jobino i kaliel, munyo joting'o gikipiny ma ng'we kur ma jotyeko yiko. Jonwang'o tele ong'il woko i liel, to munyo jodonjo, jokonwang'o del kwong' Ruoth Yesu. Irang'o wirango ng'ata kwo kwong' jo motho? Go ongoye ka to osukina. Poyi win gima owacho ri win munyo fuodi nitye Galilaya. Wuodi Dhano ilabolo i chingi jorecho, wogur i musalaba, aka i ndelo mar adek wosukina. Winj win, ong'il woko tele. Wadonjo. Del kwong' Ruoth wan konwang'ere. Ang'o? Del kwong' Ruoth wan ongoye? To chwo aryo jomenyere ri wan, malaika jopilin pa wang' chieng'. To jowacho ni, irang'o wirango joma kwo kwong' jo motho? Adieri. Yere gi wan. Yere gi wan. Aneno jo. Kidhi wuon ineni, kaliel odong' nono, Ruoth wan ongoye. Petro ripo yere gi wan. Yesu onere ri ji ario kwong' jofuonjirok pere, to gi kisangala madit to jogik bongi wadigin. Ruoth osukina adieri. Go menyere ri Simon. Munyo wani i royo, waking'eno go. To munyo go turo mugati, nyaka wang'eyo go. Yu emao, abuok swa neno no, kidhukur. Siem obedi kodi win. Rang'o wini gi luoro? Rang'o kiganagana bino i chuny win? Neni chingan gi tiendan, aka wineni obedo an wuon. Mulan win aka win ong'ey. Rupiri tipo ongoye gi ring'o kosa choko paka wineno ani. Me wona gikipiny ma awacho ri win kwong'e i ndir ma fuodi ani gi win. Ni gima ondik je ma mako kwong'an i chik pa Musa, i ndiko pa jonabi gi Zabuli oido ripere timirok. Me a gima ondik. Masia ripo chandere gi kisukina kwong' jomotho i ndelo mar adek. Aka i nyingi go, mikwenda ma pusirok gi chwako gimarecho ripere wudum ri nono je. Chako i Yerusalem. Wibedo wajulizi ma gime. Aka an awuon alekelo gima Baba ochiko kwong' win, to wiripo kuri tindi chuka men ma wuok malo wulor kwong' win. Ruoth omi win silwany kendo okur win. Dwong' je omiyan i polo gi piny. Kidhi win riameno wifuonj piny gipi, wibatiza jo i nyingi Baba gi Wuode gi Chuny Maleng'. Ka wifuonjo jo timo gimoro je ma aoro win. Aka neni ani gi win hongo je tundo gik piny. Ameno. Onwang' bur moido yik iye Yesu ni nono. Ndelo adek chuka nek go, ochierino kwong' jomotho. Go kwo. Go mito bino i kwo perin. Yesu won gipi owacho, An a ng'ata chierino kodi kwo. Ng'ata ni gi yeyo kwong'an, kada oido otho doko bino kwo. Oro otieko kadho chiegin 200 chuka Yesu sukina kwong' jomotho. Aka go fuodi kwo konon paka ng'ato loyo i dwong' kodi i ng'eyirok i piny. Jodhum ma jonoro i ndir machon jobino to jokadho. Joradhum, jofuonjirok, josayans, jopiem kodi jodin jobino to jokadho. To Yesu fuodi kwo konon. Go a dhano mopokere kwong' ji je motieko bedo i piny. Nywolok pere opokere. Baibul wacho ri wan ni go onywole kwong' Maria nyako ma mbula. Kwo pere opokere. Kwo pere opong' gi ranyuth gi giraura. Obedo gi kwo maleng' mongoye recho to timo giraura madongo loyo ji je motieko bedo i piny ka. Mikwenda pere obedo mopokere. Go miyo mar, chwak, kodi nger ma kwo manyien ri jono je ma jojolo go paka jaboth kendo Ruoth. Kis kama mikwenda pere okidho iye, kwo manyien, geno manyien, kodi atong'a manyien ma kwo nwang'ere. Tho pere i wi musalaba opokere. Oro 200 chien Were ma piny gipi odhiro Wuode achiel gachiel Yesu Kristo bedo racho ma recho pa ji je. Otho rin. Chierino pere obedo mopokere. Ndelo adek rumachien ma tho pere, giraura maloyo i dwong' i gima tho i piny otimere. Yesu osukina kwong' jomotho. Nywolok pere, kwo pere, tho pere, kodi kisukina pere je jonyutho ni Yesu obedo paka go won owacho ni go obedo, Wuod Were, jaboth pa ji je. Yesu me kwo konon. Go mito bino i kwo perin, chwako recho perin gi miyin men ma bedo gi kwo ma dichwe. Awinj wach pere. Biye win bongan wijo je ma wiri win kendo wijony, aka amiy wiywomirok. An ng'ata royo, adieri kodi kwo. Ongoye ng'ata tundo bongi Baba ka k'oluwo bongan. Baibul wacho ni kole ji je jotimo recho, aka jokitundi dwong' pa Were paka mitere. Doko wacho ni girachula ma gimarecho mana go tho. To mich pa Were obedo kwo ma kirum i Yesu Kristo Ruodhiwan. Munyo Yesu otho, ochulo girachula ma recho perin. Pama wume go oyikere donjo i kwo perin. Neni, achungi dhi ot agudo thigo. Nyatoro je mowinji dwondan to yawo thigo, abino donjo bonge. Nger ma bedo i mar pere kodi chwak pere gi jolo kwo ma kirumi, iripo jolo go paka racho pa Were ru recho perin, aka ilwongo wubin i kwo perin gi yeyo. Kinen me a gima imito i chunyin, inyalo kwayo kinyo ibedo gi yeyo aka Yesu Kristo wubin i kwo perin. Inyalo kwayo kwayo me aya telin wacho: Ruoth Yesu, ayenyin, walwa gi tho ran i wi musalaba ru gimarecho paran. Ayawo dhoyo ma chunyan kendo ajolin paka jaboth kodi Ruoth. Dhum kwo paran, ilokan kit dhano ma imito ni abedi. Ameno. Ka kwayo meno nyutho mito mantie i chunyin, ere nyo kway kwayo me gi kama iniye. Luw dhokan moth moth ka kwayo. Kway ama: Ruoth Yesu, ayenyin. Walwa gi tho ran wi musalaba ri gimarecho paran. Ayawo chunyan kendo ajolin paka jaboth kodi Ruoth paran. Dhum kwo paran. Lokan kit dhano ma imito ni abedi. Ameno. Onyo paka itieko kwayo kwayo me gi yeyo doko itieko lwongo Yesu Kristo bino i kwo perin, inyalo ridho adieri ni go obino rupiri ochiko ni labino ka tekin ilwongo go. Doko inyalo ridho ni gimarecho perin ochwako rin kendo inyathi pa Were doko inigi kwo ma kirumi. K'imito medirok gi kwo mopong' doko ma kirumi ma Yesu ochiko, luw gi go kis ndelo i kwayo. Dwar chan pere ri kwo perin k'iluwo i ndiko maleng'. Romi kanyachiel gi joman ma jomaro go kendo joluwo go. Ma chowe poyi nok nok chikirok pere moasere gi bero. Akibino weyin kosa kijala in, neni, antie kodin kisi hongo, tundo i gik piny.